Is mise Coinneach Mac a' Ghobhainn, tha mi 26 bliadhna, agus 's ann à Leòdhas a tha mi fhìn, thogadh mi ann an Griais, tha, sgìre a' Bhac. Agus 's e Gàidhlig, 's i a' chiad chànan a bh' agamsa, agus an aon chànan a bh' agam a' dol dhan sgoil. Tha Gàidhlig, tha i a' toirt dhut sealladh eile air a h-uile càil a th' ann, cha mhòr, fhios agad, a thaobh ar dùthaich, a thaobh ar eachdraidh 's a h-uile seòrsa rud a tha sin, tha Gàidhlig, tha i na buannachd. Agus can, à sgoil, agus on a dh'fhàg mi sgoil, tha mi air an uabhas chothroman fhaighinn, tha mi ag obair an-diugh anns na meadhanan, ag obair a-staigh aig Radio nan Gàidheal, 's tha mi air a bhith aig diofar bhuidhnean anns na meadhanan Gàidhlig. Agus cha bhiodh càil dhen a sin air a bhith fosgailte dhòmhsa, mura b' e gun robh a' Ghàidhlig agam, agus mura b' e gun robh mi fhìn a' bruidhinn na Gàidhlig agus comasach air a cleachdadh gu làitheil. Agus tha mi mothachail air an cothrom a tha sin, bha cothroman agam cuideachd, bhon bheachd agus an treis a dhol a-steach a theagasg, bha rudan eadar-dhealaichte, agus fiù 's can às an oilthigh, bha mi a' dèanamh na h-uidhir de dh'eachdraidh. Agus bha Gàidhlig a' toirt dhut cothrom sùil a thoirt air tùsan agus eachdraidhean nach fhaigheadh tu ann an tùsan Beurla a-mhàin. Agus mar a tha mi ag ràdh, tha thu a' faighinn sealladh eile air, ach tha mi a' smaoineachadh a thuilleadh air cothroman cosnaidh agus cothroman dhen t-seòrsa sin, tha Gàidhlig, tha i cuideachd, tha i na rud a tha cho cudromach 's a ghabhas dhuinne mar Ghàidheil. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin an adhbhar as làidire agus as motha, tha mise airson na Gàidhlig, agus airson 's gum faic mi i tighinn air adhart agus a bhith air an sgoil, agus adhbhar, tha mi a' smaoineachadh, tha foghlam tro mheadhan na Gàidhlig cho cudromach. Uill, chaidh mi gu Oilthigh Ghlaschu airson an toiseach Ceiltis agus Gàidhlig a dhèanamh, agus rinn mi na h-uidhir de dh'eachdraidh cuideachd anns a' chiad bhliadhna, is beagan poilitigs san dàrna bliadhna. Ach gu math clever agus gu math luath às dèidh dhòmhsa a dhol ann, mhothaich mi gur e a bhith a' dèanamh na clasaichean tro mheadhan na Gàidhlig an rud a bu mhotha a bha a' còrdadh riumsa, agus bha freagairt ormsa, agus a bhith a' leughadh leabhraichean agus tùsan Gàidhlig, a bhith a' sgrìobhadh aistean is deuchainnean anns a' Ghàidhlig, agus bha a h-uile càil a bha sin a' còrdadh riumsa. Mar sin, rinn mi ceum Gàidhlig le urram aig Oilthigh Ghlaschu, agus cheumnaich mi às a sin ann an 2014, agus bha fiù 's saoghal na Gàidhlig ann an Glaschu, tha i gu math beothail, tha i gu math làidir a thaobh eadar na taighean-òsta agus dìreach an oilthigh fhèin, agus bha iomadach diofar chothrom ann, fhuair mi cothrom daoine a choinneachadh bho air feadh an t-saoghail, bha iad a' tighinn a dh'Alba airson a' Ghàidhlig ionnsachadh. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil, tha iomadach diofar luach ann, agus iomadach diofar adhbhar ann, a' dol tro fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Tha mi mothachail air a' chothrom a fhuair mise agus mo ghinealach, nach d' fhuair ginealach mo phàrantan. Tha mi a' smaoineachadh gur e an rud as cudromaiche, tha, dhomh fhìn, 's e a bhith a' cuimhneachadh nach e cuspair sgoile a-mhàin a th' anns a' Ghàidhlig. Tha, 's e cànan a th' anns a' Ghàidhlig. 'S e cànan a th' ann a tha a' fosgladh iomadach doras, iomadach doras san latha an-diugh a thaobh cosnaidh, agus iomadach doras a thaobh ar n-eachdraidh, ar cultar, a thaobh ceòl, a thaobh a h-uile seòrsa rud. Tha e a' fosgladh an uabhas chothroman dhuinn, agus tha e cudromach cumail a' dol leis a' Ghàidhlig, chanainn-sa co-dhiù, bhon an t-sealladh agam fhìn, tha a' Ghàidhlig fìor chudromach airson 's i ar cànan.